Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoann Predteça adına klisesinin izmetçisi Boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, Boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz genä bizim teklifimizi da geldiniz, büün katılêrsınız Din Ruhu programasına. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, Kırım ayın 28-in, Ayozlu Evangeliyası için Lukadan 14-cü glava, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar. Bir adam için, angısı hazırladı bir zengin hem dä büük avşam sofrasını, da yollandırdı kendi çıraanı, çaarsın deyni musaafirleri, neçinki sofra şindän sora hazırdı. Ama çaarılmışların birisi dä taa gelmemişti. Boba Vasiliy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Lukadan 14-cü glavayı, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar. İisus cuvap etti: Bir adam hazırladı bir büük konuş, da buyur etti çoyunu. Açan yaklaştı konuş vakıdı, yolladı çıraanı desin çalışmışlara: Buyurun, gelin, hepsi hazır. Ama onnar hepsi sansın laflanmışlar, afetmäk istämää başladılar. İlkinsi dedi: Satın aldım toprak, da lääzım gideyim bakayım onu, yalvarêrım, afet. İkincisi dedi: Satın aldım beş çift öküz, giderim deneyim onnarı, yalvarêrım, afet. Taa başkası dedi: Şindi evlendim, onuştan yok nasıl geleyim. Çırak döndü geeri da söledi hepsini bunnarı çorbacısına. Ozaman evin çorbacısı pek gücendi da dedi kendi çıraana: Çabuk çık kasabanın meydannarına hem sokaklarına da getir fukaaraları, sakatları, körleri hem topalları. Birazdana çırak deer çorbacıya: Yaptım nicä sımarladın, ama taa er var. Ozaman çorbacı dedi çıraana: Çık yollara hem aul boylarına da zorla hepsini gelsinnär, ki benim evim dolsun. Zerä sizä deerim, ani teklif edilmişlerdän kimsey datmayacek benim soframdan, zerä çok çaarılmış hem az ayırılmış. Saa olun, Boba Vasiliy, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Lukadan, çünkü bilersiniz, ani her türlü halda var insannar, maalesef büük yaşta insannar, süreci saalıın beterinä, hastalıın beterinä gelämeerlär pazar gününä, bulunamêêrlar bizimnän barabar kliselerdä, neredä siz açıklêêrsınız, okuyêrsınız, tanıştırêrsınız hepsini paalı, yortulu evangeliyalarlan. Ama sölesäniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Lukadan 14-cü glava, 16-cı sıradan 24-cü sıraya kadar, angısını okuyacınız siz gelän pazar günündä, Kırım ayın 28-indä hepsi ortodoks kliselerindä. Bu pilda kendi Hristos annattı kendi üürenicilerinä, neredä söleer, ani bir zengin adam, angısı hazırladı bir konuş. Da yaptıktan o konuşu, açan oldu hazır, o söleer kendi çıraana, ani git, çaar, git, sölä te onnara, ani kim уже çaarılmış, nicä ona belliydi, ani ona lääzımdı gelsin. Onnara teklif oldu taa ilerdän, sölenildi, ani olacek bir konuş büük, ani gelsinnär, hepsi pay olsunnar te o adamın kendi sevinmeliindä. Ama biz işideriz, nicä Hristos söleer, ani birisi çeketmiş, söledi, ani almış kendinä tarla, o toprak lääzım o denesin. İkincisi dedi, ani bän, ilk söledikten sora dedi, afet, ani istedi, ani o prost etsin onu. İkincisi dä kääbir söledi, ani bän aldım beş çift öküz, lääzım gidip deneyim onnarı, afedärsin, bän gelämeyecäm. Taa başkası da dedi, söleniler, ani bän evlendim, da benim yok vakıdım. Даже ama afetmäk dä istämedi. Da ozaman çırak geler kendi saabisinä, söleer, ani kim, ani çaarılmış, onnar gelämeyeceklär, ozaman o söleer çıraana, ani git da topla sokaklardan hepsi, ani fukaara, kim sakat, то есть alem insannarı, ani benim sofram o hazır, ani dolsun. Da ölä olêr, ani o gider, söleer, hepsini çaarêr, ama geldiynän söleer çıraana, ani var taa er. Da o söleer, ani gidäsin da hepsini, kimi görecän, kimi ani bilmeersin, hepsicini toplasın benim sevinmeliimä. Ani bän bu konuşkada, то есть bu büük sofrada, ani benim erlerim, то есть olsun dolu, то есть ani hazır hepsi imeklär, sofralar büük, ani olsun da dolsun te o benim sevinmeliim insannarın da, beni olsun, pay olsun da te o sevinmeliktä. Neçinki söledi, ani çoyu çaarılmış, no az gelän, то есть az işidän gelmiş. Burada söleer Hristos, ani ayoz bobalar bizä annadêr, ani söleerlär, ani bu taa dooru annamaa pilda, ani Bu büük konuş, ani yaptı bu büük bir adam, zengin adam, o var kendi Allah. Allah yaptı bu, yaptı bir büük bir konuş, o var gökteki padişahlıı. Da o orayı hazırlêêr, ani bu büük sevinmelik te o büük zengin adamda, ani çaarêr çaarınnarı, то есть ani kim gelsinnär, то есть gökteki padişahlıa Allah çaarêr te o çaarılmış insannar, ani kim bilän. A çırak o var angeller. Te o çırak, ani gidip, angel bizä geler da çaarêr bizi hepsimizi, то есть teklif eder, ani girmää gökteki padişahlıa. No biz insannar, angısına deyni bizä gökteki padişahlık açık, ani biz bileriz, ani insan lääzım gitsin, gelmää Allaha deyni, biz bu er üzündä bulêrız kendimizä, nicä rus dilindä deeriz, оправдание. То есть kimisi deer, ani bän var topraam, bän toprakta işleerim, gelämeycäm. Öbürü deer, ani bän aldım öküz, bän aldım, benim var taa başka işlerim, bän gelämeycäm. A kimisi deer, ani bän evlendim. То есть biz hepsimiz bu er üzündä insannar bulêrız kendimizä оправдание. O var büük, ani konuşka, o Hristos çaarêr bizi gökteki padişahlıa. No büünkü gündä bizä deyni, ani Hristosun konuşkasına gelmää deyni, o var kendi kilsä. Neredä çannar bizä teklif eder, pazar günü açan çekeder slujbalar, ani gelmää da pay olmaa Allaanın, onun kanının, onun güüdesinin, то есть Allahın güüdesi hem kanı, o var büük, nicä demää, bir событие, то есть konuşka, neredä insan gelän da kabledip Hristosu, onun güüdesinin kanısından, o onunnan birleşer. Ama biz insannar bu er üzündä nicä bulêrız kendimizä оправдание, ani biz istämeeriz kilsää gelmää. Savaşêrız dooru olmaa. Biz savaşêrız kendimizä bakmaa ölä bir, deyecez ki, оправданиелär, ani deyecez ki, birisi deer, ani benim uşaklarım bölä lääzım gelsin, bän gidämeycäm kilsää, ili benim var bölä işim, ili bän bölä lääzım kimsä düünä giderim. То есть hep insan lääzım bulêr kendinä, deyecez ki, ölä bir оправдание, ani gelmemää Allahın evinä, gelmemää, pay olmamaa Allahın te o konuşmasında. Neredä var kendi Hristos, kendi güüdesini hem kanını verer, o var bir büük bir insana için bir dolumlu bir iş, ani Hristoslan biz olêrız pay. Biz birleşeriz kendi Allaanın. No bölä açan, конечно же, görer, açan saabi söleer kendi çıraana, açan te onnan kimi çaarılmış, kimi ani yapılmış bu gökteki padişahlıı, onnar atılêrlar. No biz bileriz, ani gökteki padişahlık o уже var, o boş kalmayacek. Даже ani kim büün er üzündä yaşêêr da savaşmêêr girmää gökteki padişahlıa, genä o boş kalmayacek da. O söleer, ani gidersin sokaklara da hepsi körleri, kim ani sakatları, kim ani fukaara, kim ani deyecez ki, ani diil dä çaarılmış, kim ani bu gökteki padişahlık diil dä hazır, onnarı hepsini topla da getir, ani benim padişahlıım dolsun. То есть te onnara, ani kim ani, cidemär, bilmeyän, ani ora lääzım gelmää, Allah onnarı toplayacek da ona dattıynan, то Hristosun güüdesindän, kanından, то есть onun konuşkasından, ona istämeyeceklär hiç çıkmaa oradan. То есть ona bilä olaceklar, ani öbürlär bilä-bilä, ani istämedilär gelmää, bileräk, ani ne var gökteki padişahlıı, ona atıldılar. Da Hristos söleer, çok çaarılmış, no az ayırılmış insan, ani kim geler Allahın ardına deyni. O te bölä kısadan biz var nicä söleyelim, ani deyecez ki, bu Hristos bizä söleer bu pildayı, ani bizä deyni, insannara deyni, ani örnek getiräk, onu ayoz bobalar bizä, cidemär, birär-birär annadêr bizä, nicä taa dooru annamaa bu pildayı da biz kendimizä deyni, olsun bizä bir örnek, ani ne için bu var, kendi Hristos söleer, ani herbir onun pildası var insannara deyni, cidemär bir поучение, ani insanı, то есть nasaat etmää, ani onu çaarmaa gökteki padişahlıı. То есть Hristos сравнивает bizim yaşamamızı hem dä ne var gökteki padişahlık, ani insan taa dooru annasın, ani ne o var Hristosun gelmesi er üzünä, hem ne dä çaarêr da, ani Hristos çaarêr da, ani gelin benim ardıma da olacez bennen bilä te gökteki padişahlıkta. Nicä bu pildada da söleniler, bu fukaarä insannar taa yakın oldular Allaha, taa hızlı geldilär Allaha, ne kadar te o kişilär, angılarını o çırak çaardı yılktan masaa deyecez. Çünkü orada açıklanmêêr, ani kimdi, bekim üürenmiş, çok insan çaarılmıştı o zaman. Ama halizdän bän annêêrım bu Evangeliyadan, ani Allah istedi göstermää bizä, hristiyannara, bizä, insannara, ani kim nicä inanacek, ölä dä kazanacek. Dooru. Burada o söleniler, ani te o, даже te o insannar, ani kim deyecez ki diil dä hazır gelmää, diil dä, ani taa inanmadılar, diil taa çaarılmış, ama onnar раз çaarêrlar, teklif ederlär te o büük sofra, konuşka, te o fukaarelär, ani deyecez ki, bän deyecez ki, onnar aaç. Te o fukaarelär, ani büünkü gündä deyecez ki, prost giyinerlär, prost iyerlär, ama gökteki padişahlıa girmää deyni, o, bu konuşkada söleniler, ani раз o büük adamın zengin nesnesinä, onnara даже girmää deyni, oraya deyni verildi специальный ruba. То есть o kendi rubasını, kirli, yırtık rubasını brakardılar, ona giyinerlär, ani te o konuşkadan cimä соответствовать te o büük gözellää, sofralara deyni, te o büük işlerä deyni. Onuştan da o çaarêr, ani hepsi gelin burada, onun dolu olsun evi, te o insannar nicä sofralar hazır. Ani adamın olsun büük, te o büük sevinmelii olsun, kiminnän paylaşmaa, ani onunnan olsun bilä, adam isteer, te o zengin padişah isteer, ani paylaşmaa da hepsicinnän bilä sevinmää, ani onun te o konuşkası, te o evi mi, içeri mi olsun dolu. O te var ki kendi Hristos, angısı bizä deyni verer, ani umut, ani girmää gökteki padişahlıa bizä verecek hepsicinnän. Ama biz işidän Allahın lafını, biz işidän Allahın teklifini, biz gelmeeriz. То есть çok çaarılmış. То есть Allah çaarêr hepsicinnän. Но az insan, angısı girecek gökteki padişahlıa. То есть много званых, но мало избранных. Te o ayırılmış insannar da ona var pek az, ani Hristosun, te o girsinnär te o gökteki padişahlıa deyni. Ani çok çaarılmış, az ayırılmış, bu söleer bizim için, ölä mi? Bizim için, insannar için. Nicä Hristos hepsi için geldi er üzünä. Hepsinä nasaat etti. Kilisenin kapuları hepsinä açık. Biz çoyumuz bileriz, ani lääzım büünkü gündä savaşmaa, Allahın ardından gitmää, savaşmaa, yaşamamızı götürmää doorucasına. Но biz ölä insannar, ani bu er üzündä, yapışık er üzünä, da biz annamêêrız, ani ne o var gökteki padişahlıı. То есть biz inanmêêrız, ya da даже düşünmeeriz te ona da, ani sıra gelecek bizä ölmää da, hep kadar biz çıkacez Allahın önünä. Но biz girecez mi gökteki padişahlıa? Osa da biz, ani bizim canımızı braktık bu er üzündä, ani herbir işi yapmaa, kazanmaa, uşaklarımızı büütmää, deyecez ki bir gözäl maşina almaa, paalı evlerimizi düzmää. Но onu deyil ki en paalı işi Hristosun konuşmasını, ani o bizä çaarêr, ani biz onunnan birleşelim. Ölä Hristos söledi, ani kim almayacek benim güüdemdän kanımdan, o girmeyecek gökteki padişahlıa. A savaşêrız mı biz, açan kilise çannarı bizä deyni çeker, çaarêr, ani gelin te o, cimär, ayoz службая, angısı var bir dolumlu bir iş, ani Hristosun sevinmelii, Hristosun paylaşêr, bizä verer yaşamak, o bizä verer gökteki padişahlıı. İsteeriz mi biz oraya girmää? Geleriz mi biz oraya? A biz sade ölä yapışık bu er üzünä, ani biz savaşêrız bulmaa kendimizä, söledim bu, ani оправдание, ani bizim var işimiz, bizä var erdä taa paalı işlär, ne kadar var kendi Allah. Ne kadar Allahın sesi, ani bizi çaarêr, teklif eder te o büük konuşka, te o büük gökteki padişahlıa girmää deyni. Но onun için te bu laflar söleniler, ani çok çaarılmış, то есть hepsini Hristos çaarêr. Hepsicinä geldi bu er üzünä. Но az insan, angısı ayırılacek, girmää gökteki padişahlıa deyni. Zenginnii dä toplarkana herbir insan lääzım annasın, bilsin, hem dä hiç onun fikirindän çıkmasın o iş, ani onnar hepsi kalaceklar bu toprakta. Да, но biz bunun için düşünmeeriz. Az insan bunun için var düşüner. Даже düşünsä dä, ani bilsä, o biler dä insan, ani kalacek bu er üzündä. Ani almayacek yanına bişey. Neçin biz göreriz, cimär, ölüm. Ani insan, o ne kazanêr bu er üzündä? Sade ani kenä bir tabut, bir sandık, hem dä bir parça toprak ani kazêrlar da onun içinä kolvererlär. Da o kadarlan o kalêr bu er içindä. Ama genä o kadar çetin ürekleri insanın, ani o er üzündä taşı brakmêêr onu, te bu büük, deyecez ki, zenginnik onu Allaha deyni yaklaştırsın. Diil iş zenginniktä. Именно, ani biz kendimizi savaşmêêrız annamaa, ani bizä deyni taa var büük zenginnik, açan biz kendi canımıza приобретаем Христа, то есть bizim canımıza pedalanêr kendi Hristos. Ama o uurêêr bizim kapımıza, ama biz onu kolvermeeriz. Biz onu işitmeeriz. Biz onun ardından gitmeeriz. Biz ona inanmêêrız. Biz inanêrız sade o, ani bizim var zenginniimiz, ani biz bölä var uşaklarımız, var aylemiz, ona deyni çalışêrız. Hatta Allah bizä demeer, ani brak ayleni или ne iş etmä, но bizä deyni taa lääzım paalı olsun, ani annamaa, ani Hristos var, cimä, во главу угла bizim yaşamamızda. Var çok zengin insan da aylelerinnän barabar, nicä sölemää, gittilär İisusun adına, hem dä giderlär büünkü günnerdä çok yardım ederlär, söleyecez, kurumnara da, kliselerä dä, başka fukaarä insannara da. Onnar için dä isteerim sölemää bir ayırı saa ol, neçin zerä deyecäm, onnar istämeerlär onnarın adları, lafları işidilsin. Bunun için sölemää deyni başkalarına. Onnar yapêrlar nicä Allah braktı, nicä deerlär, bir elin verdi, öbür elin bilmesin. Lääzım bir gözün verdi, görer, öbürü görmesin. Sanêrım, ani hepsi insannarın aralarında, zenginnerin dä, fukaarların da aralarında var insannar, angıları elbetki düşünerlär diil sade kendi güüdeleri için, ama düşünerlär kendi cannarı için dä. Çünkü herbir can gidecek cuvaba. Dooru. O zaman çekidecek en zor. Dooru, çünkü bizä deyni zenginnik o diil, ani insanı kötüyä deyni götürsün. Allah verer zenginnik, ani biz onunnan kendimizä kazanalım to en paalı zenginnii, ani var gökteki padişahlıkta. Hem var istoriyada da biz bileriz, ani Vetkii Zavettä dä vardı ölä, ani proroklar, car David, car Solomon, başka da var proroklar, angıları zengindilär. Onnarın zenginnii o kadar söleer, ani даже yok, nicä deyecäm, o kadar sayısı da yoktu. No bu onnarı, deyni, cenemä götürmedi. Onnar bunnan, наоборот, kendinä kazandılar en paalı zenginnii, ani var, biz kurtarmaa bizim canımızı deyni. Neçin diil zenginnik kabaatlıylar, kabaatlıylar nicä biz ona deyni ne iş ederiz. No herbir insan var, deyecez ki, kendi zenginnii, bir kimsi sayêr, ani saalıı var büük, o da büük zenginnik, ama onu genä dooru götürmeer Allaha deyni. Neçin biz yaşêêrız sade er üzündä, dinnenmää, imää, içmää, ya da fenalık yapêr, ya da hırsızlık yapêr, onun saalıı ona deyni gitmää faydalı. Var insanın, deyecez ki, zenginnii, ani paalı bir, büük bir evi düzdü, gözelettirdi onu. No bu ev beterinä, ani sade düşüner, ani onu yapmaa, yıkamaa, tazelettirmää, taa gözelettirmää, taa paalı zengin durmaa, ama Allaha deyni, to onun işlerindä bulamêêr vakıt Allaha deyni. То есть настолько, deyni, земные блага, то есть ne var er üzündä bizim zenginniimiz, o kadar bizim gözlerimizi kapêêr, ani bizi kolvermeer görmää Allahın uurunu, Allaha tarafa dooru. O te bu te bizi te cenemä sokacek, açan biz annamêêrız, ani bizä deyni lääzım olsun taa paalı kendi Hristos. Allah hepsi insannarın fikirlerini biler ileri dooru. Neçin deyni, sän düşününcä ne sana lääzım, bän şindän sora bilerim. Bän ne isteerim bununnan sölemää? Ani Allah biler hepsinin fikirlerini, zenginin dä, fukaaränın da. Da açan sän pay olêrsın te onunnan, ne var sendä, bir başka fukaarä insana, Allah zeedeleder sayısız sıra sän te o işi ne verdin. Bu yaşamak gösterer. Bu diil ani yazılı kiyatlarda sade. Bunu yaşamak da gösterer. Hiç görmeersin, ne yanından bilmeersin, ani sana o kadar birdän geler çok. Baba Vasiliy, bän dä bunu duyêrım. Te onun için insan lääzım annasın bunu, hem dä bilsin, ani diil lääzım sade kendini düşünmää, i, iç, sevin, benim canım, ölä mi, nicä var bir yıl da burada açıkladık bu studiyada onu. Ama ne isteerim sölemää, ani lääzım düşünmää te onnar, angıları yanında da sän bulunêrlar. Bekim büünkü gün yok bir parça ekmää, sän dä o kadar çok sığındırêrsın kendi karnına, ani sora uyuyamêêrsın gecä, zeetlenersin. Dooru, var insanın bölä, biz göreriz, ani sokaklarda, ani insan durêr da isteer, ama unutmayalım, ani var insan yatalak evdä. O, var, demäk, нужда, ama yok nicä çıksın da istesin. A tölä var pek çok. Biz sade göreriz, ani sokaklarda, ani kimi göreriz, ani fukara insannarı. No var insannar, ani ölä bulêrlar orada, ani yok nicä çıksın, ne istesin, o istämeer dä. Kendi başına, ani. Kendi onun hastalıı, o yatalak. No onda var büük, demäk, просто потребность. Lääzımnık. Lääzımnık, ani onun saalıına deyni, onun kuvedinä deyni lääzım yardım. То есть, ne kadar var, orada bulunêr ölä zor insannar, angısını biz büünkü gündä даже hiç bilmeeriz dä. Ama biz sade var nicä annayalım te o zaman, açan biz onnarın erlerinä kalêrız. Açan biz çekederiz iki tölä te zor etmää, nicä onnar zor eder, o zaman biz çekederiz annamaa. Bunun için dä, пока, demäk, var kuvedimiz, var saalıımız, biz lääzım unutmayalım o insannarı da. Bununnan biz kendimizä действительно kazanêrız gökteki padişahlıı da, biz bununnan olêrız bir pay Hristoslan bilä. O zaman biz savaşêrız, açan tamannamaa Hristosun zapovetlerini, Hristosun nasaat etmeklerini. O zaman biz olêrız onun üürencisi, angısını biz Hristosun ardından savaşêrız gitmää. O zaman biz olêrız, ani nicä Hristos sölädi, ani çok çaarılmış, no az ayırılmış. Da biz olacez te хотя бы te ayırılmışların arasında, ani Hristos bizä söleyecek, ani geç da kabul et benim te büük soframa, neredä hazırlandı sizä deyni. Var nicä unutmamaa da bu insannarı, angıları için siz bir çokta ileri sölädiniz, angıları yatalak, angıları kendi başına yaşêêrlar, angılarına bekim bir filcan su lääzım, bekim lääzım bir parça ekmek. Açan biz taa açık göz olacez kendi komuşlarımıza, açan biz bilecez, kim o bizim yanımızda yaşêêr. Ama nicä göreriz, çoyu işleer, geler, kapanêr kendi içerindä, kendi evindä da hiç bilmeer, ne halda bulunêr komuşusu. Ölä. Var, açan biz вроде бы kendimiz duyêrız islää, no açan insan islää duyêr, ona deyni vakıt tez geçer da o çalışêr, o iş yapmaa, bu iş yapmaa, aklına gelmeer kimsecii. No даже açan biz kendimiz çekederiz zorlamaa, biz aklımıza getireriz çoyunu. Onuştan da bölä lääzım, demäk, unutmamaa te onnarı, ani, конечно, biz lääzım yardım edelim kuvedimizä görä. Bizdän istenilmeer, ani biz verelim bitki, demäk, bakımızı, ani uşaamızı ayırmaa deyecez ki da vermää. No te onu kuvetlän, kimisi var kuvetlän var yardım etsin, kimisi var nicä işlän, kimisi var nicä laflan. Neşeysin, yardım etsin. То есть, neyni bizdän isteniler, ani unutmamaa, ani hepsi bizim yakındaklarımız, o var bizim kardaşlarımız. Angısı hepsimiz bizi Allah yarattı. Yarattı ne deyni, ani biz sevelim Allahı hem sevelim biri-birimizi. Kardaşlarımız bu diil sade ayledä, ama kardaşlarımız biri-birinä olmaa. Biri-birimizä, komuşularımız. Herbir insan var Allahın yaratması. То есть, все мы biri-birimizä, rus dilindä deer братья и сёстры, kardaşlar hem kızkardaşlar. Ama biz ayırêrız, ani bän bu insanı bän sevecäm, bunu bän sevmeyecäm, buna yardım edecäm, buna yardım etmeyecäm. No herbir insan taşıyêr Hristosun simasını. Hepsimiz yaradıldık Hristosun simasına görä. Onuştan da biz hepsimiz var biri-birimizä kardaş hem kızkardaş. Saa olun, bölä derindän üüredersiniz, annadêrsınız, pek meraklı. Nicä annaşıldı bu ayozlu Evangeliyadan, Lukadan, pildanın önemli sayılêr o, ani bu avşam sofrasına katılêrlar diil onnar, kim o çaarılmıştı, ama te onnar, kimä en pek lääzımdı bu yardım. Neçin ki dä nicä sölenildi, ani padişa istämedi kalsın boş sofraları. Boş, kendi te o çalıştı, yaptı, o istedi sevinmää. Onun içi, o var kendi sevgi, o sever. O istämeer, ani kalınsın boşa. Onuştan o hepsini çaardı, ani hepsini teklif et. Ani benim, deyecez ki, var büük sevinmeliim. Biz o sevinmelii bilmeeriz. Bekim o kendi çocuunu, kızını mı everdi mi? Bekim dä unukası mı oldu mu? Bekim dä bişey, ani duuma günü, образно говоря, biz bilmeeriz. Onun içindä vardı sevinmelik. O sevinmelii o isteer, ani hepsini paylaşmaa, o isteer hepsinä yardım etmää, o isteer, ani hepsi olsun bilä barabar, ani kendilär insannarlan bilä sevineräk, ani doyurup onnarı, onnar hepsi olsun onun bir pay te o sevinmeliktä. Ama biz şindilik, ani kimi уже заранее çaarmışlar, söledilär, ani te büünkü gündä olacek, da biz sizi teklif edecez. Bilä-bilä onnar hepsi çekettilär atılmaa, ani çeketti. Biraz, хотя ikisi onnardan söledi, ani afet. Ama üçüncüsü afet dä sölämedi. Ani o даже hiç annamadı, ani istämedi, ani kendi даже diiştirmää kendi yaşamasını. Öbürlär afet istedilär. Ani onnar prost etsinnär, annadılar. То есть onnara etişer, ani bän te gidämeyecäm, benim var işim, no bän bilerim, ani bän bunu, onu sevindirmeyecäm. Ama üçüncüsü söledi, ani bän evlendim. То есть bana deyni evlenmäk, bana o kadar taa paalı, даже senin te o diil, o kadar senin sevinmeliin, ani senin berin, senin paylı olmaa nesä. Даже onun hiç etişmedi ona, annamadı, ani хотя бы öncä demää sän, раз sän gelämeyecän, ani seni prost etsinnär. Sän sölä, ani bän gelämeyecäm, no başka sefer gelecäm, işte, как-то bän sendän atılmêêrım. Ama o kendincä dikliindän söledi, ani bän evlendim, то есть bana sokulmayın, всё. O türlü te olêr bizim yaşamamızda da. Biz annêêrız, ani kiliseyä gitmää. Kimisi annayarak deer, ani bän te tanıyım günahımı. Ani bän bu pazar kaçırêrım, ama kimisi даже hiç tanımaa da istämeer. Hem сразу söleer, ani benim var işim, nicä bän kiliseyä gidecäm. Biz hep bulêrız kendimizä оправдание, или bän Allahı severim içimdän, ama bän kiliseyä gelmeyecäm. Biz komka severäk Allahı, komka biz alamayacez, açan biz kiliseyä gelmeeriz. То есть ne kadar var bu er üzündä insannar, ani kendi kendinä bulêr ölä оправданиелар, ani salt olmamaa Allahın bir evdä, bir uurda, ani sade nicä datmamaa Hristosun güüdesindän hem kanından. То есть olmamaa onunnan birleşmää, neçin o var dolumlu sevinmelik bizä deyni, o var kendi Allah. Baba Vasiliy, sanki neçin insannar istämeerlär, deyecez, kiliselerä gelmää, bulêrlar türlü maana, ama bir konuşkaya çekilerlär. Neçin deyni bän söleyecäm ölä, ani bizim yaşamamızda o ortada durmêêr Hristos. Biz Hristosu tanımêêrız, biz onu bilmeeriz. Bizä deyni taa paalı olêr bizim erdeki işlerimiz. Biz konuşka deyni hazırlêêrız kendimizi, biz alêrız eni ruba, biz boyanêrız, gideriz, sevineriz. Ama Allahın konuşkasına, angısı var kendi Hristos, ani onda bölä bütün dünnä durêr, biz ona deyni nesä etmeeriz. То есть biz inanmêêrız. Hristos ölä söledi, inanacan da kurtulacan. Açan insan inanêr, onun inanı ona deyni olêr işlerindä. Diil sade, ani inanmaa laftan. Neçin kendi apostol söleer, ani inan işsiz, o var boş. O ölü inan. Ani biz sade inanêrız, ama bir şey yapmêêrız. O türlü insannar inanêrlar, ani görerlär. Ne görmeer, ona inanmêêrlar. Но kendi Hristos söleer, ani bän varım te o, ani kimin ardından lääzım gitmää, da o bizä verecek te o öbür daima yaşamayı. Biz bileriz, ani göreriz, раз insan duumuş, ölmüş. Biz göreriz bölä, ama bizim gözlerimiz kapalı. Biz o kadar körüz, хотя gözlerimiz bizim açık, göreriz sade erdeki yaşamayı, но körüz, görmeeriz öbür dünneyi, nerä Allah bizi, nerä bizi çaarêr, hem ne o bizä предлагать eder. Yok vakıdım şindi gitmää kiliseya, var çok işim, ihtärlayacam, ozaman gidecäm. Ama söleyip bu lafları, insan düşünmeer, etişecek mi o ihtärlaa? Bän sanêrım, ani bölä laf kim söleer, o pek fikirsizlik laf. Pek boş laf bu. Neçin ki deyni insan söleer ihtärlıkta, ama уже koyêr kendini, ani o ihtärlayacek. То есть Allahtan, nicä Allah koyêr zakon, то есть условия, ani bän ihtärlayacam, da ozaman gidecäm sana. То есть kendini taa büük Allahtan koyêr. Nicä te o Pilattan sölediniz, ani çok yıllara var benim zenginniyim, da Hristos söleer, ani bu gecä alaceklar senin canını. Türä o da. Ama bu gecä alırsa, bizim dä biz ihtärlamayacez da. Allaha biz gelämeyecez. Hem dä olêr ölä, ani ihtärlıkta bän vererim Allaha te o, ne bana уже diil lääzım. То есть, на тебе, Боже, что мне не гоже. То есть, açan bän genç vakıdımda bän Hristosa gelämeerim, ihtärlık vakıtta bän etişsäm dä ona, gelä bilecäm mi? Benim hastalıım olacek, beki bän yatalak olacam, beki bän kör olacam, işitmeyecäm. Nasıl bän ancak Allaha getireyim kendimi, açan bän kendi hastalıımnan gelämeyecäm. Türä olêr bizim yaşamamızda. Onuştan da gençlik var en ii vakıdı, açan biz savaşêrız Allaha izmet etmää. Da bununnan biz kendimizä kazanêrız gökteki padişahlıı te ozaman, açan biz bütün üreemizi vereriz Allaha deyni. Bakalım ne olmuş, ne yazılı. Sofra hazırmış kimi insannar için. Bu musaafirlär gelmedilär ozaman, onnarın erinä çaarıldılar başkaları. Bu insannarın da sayıları hep o kadar, ne kadar ayırılmışların da. Deyecez çaarılmışların. Ama sorum çaarıldı taa. Olêr ölä, ani ayırılmışların sayısı taa zeedeydi, ne kadar çaarılmışların. Pek meraklı bu ayozlu Evangeliya Lukadan. Boba Vasiliy, ne isteerim sölemää, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz. Yazdık taa bir meraklı, lääzımnı hem dä faydalı programa herbir insan için, herbir can için. Bu yıl bu bitki, eni stilä görä, Din Ruhu programası. Nicä programanın götürücüsü, isteerim sölemää, çok saa olasınız. Siz, boba Vasiliy, çok saa olsunnar. Hepsi popazlar, angıları musaafir gibi katıldılar Din Ruhu programasına bu yılın süresindä. Bu boba Pötr, boba Daniil, boba Georgiy, boba Födor hem dä siz, boba Vasiliy. Angıları üürederlär bizi düşünmää diil sade güüdä, ama can için. Neçinki hepsi bu toprakta bir parça vakıdadan. Saa olun, Allah baaşlasın sizä uzun ömür, hem dä taa çok-çok yıllar bu yolu, angısını kararlamışsınız, angısına Allah sizi doorutmuş, taa çok yıllar gidäsiniz hem dä bizi üüredäsiniz, çaarasınız Allaha, çünkü, nicä taa ileri söledim, biz bu toprakta bir parça vakıdadan. Saa olasın siz dä, Polina Dmitriyevna, ani çalışêrsınız siz dä, ani bu yapmaa bu efirleri da insana taa cümär kulaana etişsin, onnarın, kimki onnarın yatıla, kim ani kilseyä gelämeerlär, ani görsünnär, ani Hristosun lafı, o diil sade kilsedä, ama o varınca olsun televizorda da, ani insannara taa olsun, cümär удобно, потому что onnar hasta da, bunnan onnar bekim dä kilseyä gelämeyeceklär, neçin var zoru, но düşünüp, Allahtan isteyeceklär, af olsun onnarın günahları, da Allahın önünä çıksınnar pak. Saa olasın sizä dä, sizä dä saalık, da Allahın yardımınnan ötää dooru nasaat edelim insannara, ani onnarın ürekleri yımışasın da yakışıklı olsun Allaha deyni. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.